Буряад уласта энэ буряад хэлэнэй талаар габшагай һара гээд октябрь соо боложо байдаг. Энэ ушараар намайе энэ Улаан-Үдэмнай хүүгэдэй номой сан уряад байна. Тиигээд энэ минии урда табан һайхан номууд дэлгэгдэнхэй байна. Нэн түрүүн энэ «Гэсэр тухай домог үгэ» гэжэ иимэ ном байна. Тиихэдэ энэ хоёрдохи номынь гэхэдэ «Хун шубуун эхэ», «Мать-лебедица», Михаил Батоинэй, уран зохёолшо Михаил Батоинэй бэшэһэн. Энээн соомнай «Үльгэр» театрта табигдаһан олон хүүгэдэй пьесэнүүд, зүжэгүүд бии. Би тэрэ һүүлдэнь дахин дабтажа хэлэхэ болоноб. Тиихэдэ энэ буряад үльгэрнүүд, Үбэр Байгалай хамнигадуудай, үнинэй хамниган зоной үльгэрнүүд, Тогшын хамнигадай үльгэрнүүд эндэ байна шүү дээ. Энэ бэшээтэй ород хэлэн дээрэ гараһан. Тиихэдэ энэмнай хаана гарааб гэхэдэ, так, так. Али типографида гараһан болоно гээшэ даа. «Улигеры токчинских хамниган», «Тогшын хамнигадай үльгэрнүүд», бурятские народные сказки. Москва, наверное. Москвада хэблэгдэһэн гэжэ харана хэбэртэй. Энээниие, энэ Тогшын хамнигадай үльгэрнүүдые суглуулжа, энэ ном болгожо гаргаһан хэн бэ гэхэдэ, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн Дугарма Батоболотова гэжэ хэблэжэ гаргаһан байна. Тиихэдэнь «Гурбан онтохонууд» гээд, «Три сказки». Иимэ гоё уран һайханай, иимэ уран зурагтай, гоёор хэжэ, зуража гаргаһан. Тиихэдэ энэмнай хаана хэблэгдээб гэхэдэл, баһа артер байгаа хада. Би иимэ номуудые, иигэжэ гоёор хэблэгдэһэн номуудые түрүүшынхиеэ хаража байнаб. Буряад уласнай али иигэжэ хүүгэдтэ, һургуулиин шабинартал һайханаар бэлдэжэл, ном болгожо гаргадаг юм байна даа. Энэмнай манай гүрэнэй энэ номой хэблэлдэ гараһан байна. Тиихэдэнь энэ табадахи ном гэхэдэ «Фарфоровая мышка», «Шаажан хулгана» гэжэ иимэ ном байна. Тиихэдэ энэмнай баһа Таши Мункуева гэжэ автор. Шэнтэй, ши хусуулдамал. Энэ Михаил Батоин, Таши Мункуева хоёрой зохёомол, зохёоһон, энэ хүүгэдтэ зорюулһан үльгэр байна. Тиихэдэнь энээниие иигэжэ уран һайханаар зуража гаргаһан уран зурааша Полин Ванье гэжэ. Ана манай республиканска гүрэнэй типографида хэблэгдэнэ, номой хэблэлдэ. Тиигээд байхада энэ «Гэсэр тухай домог үгэ» гэжэ энэ Вячеславай урид хэлэгдэхэ үгэ уншаад үгэхэмни. Эндэ ехэ ухаатай юм байна. Буряад арадай баатарлиг үльгэр Гэсэр аман зохёолой дээжэ мүн болоно. Ганса буряадууд бэшэ, харин бүхы Дунда Азиин арадууд Гэсэр үльгэрые өөрынгөө үльгэр гэжэ тоолодог. Энэ гайхамшагта үльгэр түбэд, монгол, тува, алтай, хальмаг, уйгур арадуудта мэдээжэ. Тиимэһээ Гэсэр үльгэр Дунда Азиин арадуудай соёл, ёһо заншал нэгэдүүлһэн гүнзэгы удхатай аман зохёол болоно. Абай Гэсэр хүбүүн тухай үльгэр түүхэ арад зоной һанаа сэдьхэл соо мүнөө болотор үлэнхэй. Хэрбээ 1000 жэлэй саада тээ грек арадай аман зохёол «Илиада», «Одиссея» үльгэрнүүд бэшэгдэжэ, аман үгөөр хөөрэгдэхэ болёо һаань, Гэсэр үльгэр мүнөө үе хүрэтэр аман болон уран зохёолой аргаар хадгалагдажа байдаг. Тус ном соо угтаһан буряад арадай баатарлиг Гэсэр үльгэрэй үргэлжэлһэн түхэлөөр бэшэгдэһэн вариант эндэ анха түрүүшынхиеэ олон уншагшадта дурадхагдаба гэжэ энэ «НоваПринт» хэблэлдэ гаргаһан байна. Энээниие Баяр Сономович Дугаров шүүмжэлжэ бэшэһэн байна. Манай Буряадай арадай поэт, хэлэ бэшэгэй ухаанай доктор. Тиихэдэнь ород хэлэн дээрэ Даширабдан Дамбаев найруулжа бэшэһэн байгаа. Баһал уран зохёолшодой, Россиин, Ород Уласай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн. Буряад хэлэн дээрэ Сергей Далаевич Доржиев оршуулаа. Баһал Буряад Уласай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн. Иимэл байна л даа. Тиихэдэнь буряад арадай баатарлиг үльгэр «Гэсэр» бэеэ даагаад һурагшадай уншаха Оросой Холбоото Уласай арадуудай түүхэ, соёл, уран зохёолой 100 номуудай нэрын бүридхэл соо ороһон байна. Буряад Уласай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай бэшэгһээ. Энэмнай 2013 ондо ерээ шиидхэбэри гаргажа, ном хэблэгдэһэн байгаа. Тиигээд байхада, энэ «Хун шубуун эхэ», Михаил Батыенэй. Эндэ ямар зүжэгүүд ороо бэ гэжэ дурдаха байна. «Тэнгэриин үүдэн» гэжэ зүжэг. «Хун шубуун эхэ», «Хүхэ зүһэтэй үнэгэн», «Таршаа Намжалай түүхэ», «Хуушан худагай үльгэр». Тиихэдэнь ородоор энэ үгэнхэй байна. «Небесные врата», перевод Александра Исакова и Натальи Кергент. «Мать-лебедица», перевод Александра Исакова. «Синий лис», перевод Александра Исакова. «История Намжилы-кузнечика», перевод Анастасии Амгалановой. «Сказка о старом колодце», перевод Александра Исакова. Иигэжэ байгаад лэ энэ һайхан ном хэблэжэ гараһан байна даа. Энэмнай яһала зузаан, 300 иимэ һайхан хуудаһан дээрэ гараһан үльгэрнүүд. Тиихэдэнь согсолжо гаргаһан хүниинь, составитель, А. В. Исаков, би нэрыень мэдэхэгүй хадаа гээд хэлэбэ. Тиихэдэнь тэрэ шүүмжэлжэ, рецензи бэшэһэн, шүүмжэ бэшэһэн хүниинь хадаа Дампилова, Л. С. Дампилова, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, доктор филологических наук. Тиихэдэнь З. А. Серебрякова, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, доктор филологических наук. Уран зурааша, художник Т. Б. Мордыгеев. Би нэрыень мэдэхэгүй хадаа иигээд нэрэ дурдабаб юм. Тиихэдэ энэ ном соо буряад уран зохёолшо Михаил Батыенэй шэлэгдэмэл хүүгэдэй зүжэгүүд оруулагданхай. Эхин һургуулиин һурагшадта, багшанарта, буряад уран зохёолой һонирходог зондо зорюулагдана. Переводынь байна. В книгу вошли избранные пьесы для детей бурятского писателя Михаила Батыена. Издание адресовано детям младшего школьного возраста, учителям и всем интересующимся бурятской литературой. Иимэл байна л даа. Зэ, энэ тэдээгээр би энэ табан ном тухай тобшохоноор хэлэбэб. Тиигээд лэ энэниие лэ манай һургуулинуудта, Буряад Уласай һургуулинуудта лэ шэнжэлжэ, уншажал байха л ёһотой болоно даа һургуулиин үхибүүд. Тиихэдээ лэ буряад хэлэнэйнгээ ёһо заншал, уран зохёол гээшые хуу мэдэхэ болоно. Тиигээд байхадань, энэ гэртэхин хүүгэдтэ энээниие ехэ ханамжатайгаар уншуулха хэрэгтэй болоно. Тиигээд лэ мүнөө энэ доорхин ортогтонь лицей-интернадай долоодохи, наймадахи ангиин хүүгэд, басагад диктант бэшээд гараба. Минии адаглахада, яһала бэрхэ хүүгэд байна даа. Жаахан нэгэл анхарал тэрээндэ ехэ хандуулһан байгаа, тэрэ дүримэй талаар бэрхээр бэшэхэ. Итак, мүнөө харахадамни, ехэ бэрхээр бэшээ, һайнаар бэшэһэн байна гэжэ тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Тиигээд лэ би энэ залуу хүүгэдтэ өөрынгөө һанаһан юумые хэлээб. Буряад хэлэн гээшэмнай, энэ тойн буряад арадай байгаа сагта энэ хэлэмнай хосорхо һалахагүй гэжэ би этигэнэб. Иигэжэ мүнөө хүүгэдэйнгээ энэ 2022 ондо иигэжэ һайханаар, бэрхээр, багаал дутаханаар диктант бэшээндэнь омогорхожо, би баясажа байнаб. Багшанарта, бүхы түрэлхидтэ, өөдэнь энэ залуу үетэндэ, үхибүүд, хүүгэд, басагадта һайниие хүсэхэл байнал даа.